Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲaaka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna iri wane video ra, iri ga cabe araŋ se hari kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci, kaŋ boro kulu kaŋ go ga goy da Android selleero hima kaŋ bay. Ifo ga ci hari wane yaŋ? Zama han fooyaŋ i ga di boro fooyaŋ da i go, da i na appel te ngey wane selleero ra, appelo, da bora ceeci nga ma pati, a si pati. Kala bora ma ne bora kaŋ ga ce din a ma appelo pati, nga wo do haray a si du ga pati. To, inshallah, hunkuna i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane appelo kaŋ ni te, da ni te appel ka ban, a mana to ba ni ma ka ni wane selleero ra, ni ga ni wane selleero tunandiyaŋo butoŋo naanu, en même temps appelo ga pati. Zama i ga bay kaŋ boro fooyaŋ nangu kaŋ i ga décrocher i wane selleero, a ga hin ga te kaŋ noodin ma du problème, a si di ga boori. To, da bora na appel te kulu, da appelo ban, kulu da a na nga appelo pati, kulu a si pati. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga koy ga setting te ni wane parametro ra kaŋ en même temps da ni na ni wane selleero tunandiyaŋo do naanu da ni go ga ce, en même temps da ni naanu a ga appelo pati. Inshallah, sohõ iri ma furo i wane video ra. Hala ba iri ga furo i wane video ra, da ni mana naanu i se abonnement, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma ma naanu i se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲaaka fo sina se. Da araŋ na video guna ka ban da a kaanu araŋ se, araŋ ma kambe ɲaawo din kaŋ go ga guna araŋ wane kambo, kambo haray araŋ ma naanu i se. Wo-din no ga cabe kaŋ video kaŋ i go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga i mo no gaabi i ma kande araŋ se video taji kaŋ manti ni kulu kaŋ day i ma furo i wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine i ne araŋ se, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane power button ends call. Sohõ ma furo ni wane parametro ra ya-cine. Da ni furo ni wane parametro ra, a ga hin ga te ni wane selleero device wo nga nda ay wane fay da i fay. Ni ma ka ne da ni wane device wo nga nda ay wane kulu afo, ni ma ka nangu kaŋ i daŋ system. Da ni furo system, ni ma guna nangu kaŋ i daŋ accessibility. Nga ne, ne nangu kaŋ araŋ go ga di i daŋ accessibility. Da a ga hin ga te mo, en même temps da ni furo ni wane selleero ra, ma guna day nangu kaŋ i daŋ accessibility. Ma ka ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ ni ga candi ka ganda, ni ga candi ka ganda, ni ga candi ka ganda. Ok, masha Allah, danga nango kaŋ ni go ga di wo neewo. Nga ne, neewo nangu kaŋ araŋ go ga di wo, nangu kaŋ i daŋ power button ends call. Sohõ ni ga ka ne haray, kambo ga ni ga naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, alal misali, za i na ni appel, i te ni se appel, ni wane selleero ra, ni ma to ga ka ni ma ni wane power button din naanu no, en même temps appelo ga bu, inshallah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga essai ka te araŋ se appel araŋ ma di. Sohõ i ga i lambo ne ce, inshallah. I ma hin suuru hala appelo ma furo. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di appelo ka ya-cine, sohõ iri ga décrocher ya-cine cabe araŋ se. Sohõ mate kaŋ cine iri décrocher ya-cine, araŋ go ga di ne cira nangu kaŋ boro ga nda pati. A ga hin ga te bora wane selleero si pati noodin. Sohõ en même temps ni ga ka neewo ya-cine, ni wane selleero tunandiyaŋo butoŋo din, nga no ni ga naanu. En même temps da ni ce ka ban, ni ga naanu. Hala ni ma ne bora se a ma pati nga do haray, ni day ni ma to ka ni butoŋo din kaŋ ni ga ni selleero tunandi nda, ni ga ka, ni ga naanu ya-cine. Za ni to kaŋ ni naanu, ni ga di appelo ga pati ya-cine. Inshallah, nangu kaŋ ay ga video gaayi no. Inshallah, wo kaŋ i ne ay ga cabe araŋ se no, kala i ma ne araŋ se, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.